Tlangmi hin ei fak tam chem ding a, sa tui chema ei ngai khat kha chu vawksa hi a chang a. Ei vawk vul dan hin ro chu an ang tieng naw a, a bikin Darlong hi chun a in ei bawl a, in ngen fe kan, an nek fak ding hom ei ngen a, hmun hrang hranga mi an du sa lam ei tik khawm a, ei la er sa a, ei dawk pui fe a chang. A sa hom hi a tui bik maw ti dingin a awm hiel. Tlangmi ṭhen kha hom hi an khaw tuala insuo rakin an ni mu mu an infak tir ṭhin a. Mangka chun an la awm ve tho. Bangladesh tieng hin vawk an vul ve a, an vawk vul dan hin ro chu ei ni tlangmi hi rekin an ang tap naw a, bikin Darlong dek rek dek chun an ang naw fe a. Anni chu mangka hin zinga an thawkin serhat ang khan an kalpui hul hul a, mi khat khan 100, 150, 200, mangka chun a ruol hin an kalpui ṭhin a chang. Zinga an thawkin lam kawl, lam sir, lam kanga an infa a, phai remin chang an hmu le phai an infa a, chirpok an inbual tir a, mangka chun hun an hmangpui ṭhin, serhat infa ang khan an infa. Vawk hom hi inmak khe kan chang, thu an awi a, an pu hei thu hi an awi em em a, an pu hei hma an hruoi chun an zui dul dul ṭhin a chang. Mangka chun ni tlak an an kal a, an va kal tawpna paia hin an va riak pui ṭhin a. Nek fak hen siama puan in an kai a, hmun khan an riak ṭhin. An vawk hei hom hi kal dar mai loin an kawla hin an awm ve mai ṭhin a chang. Chang ro chu ma vawk infa hei hi an awi tik pei ina an kal ve thiam naw a. Ṭhen ka dek chu thla ruk, kum ka, thla in thum, nunga in i kal hom, ina i kal hom an awm. An fa hei hin thla ka tia 13,000, 12,000 i lo hom an awm. Chika an hong lian dap hin an zuar a, 25,000, 30,000 vel in an zuar ve ṭhin a chang.